Ani leri tong ha, o lottery no tani manai sinai. Ang bui he gari rok chal ngai nyum sok le. Yaorang ko lottery mi phan chal sinai. Thang nai leri tong ha. Oi dalla, mi thang nai no pa honde hai biji biji han chole haya, boro boro na haya. Mi thang nai. Tam khanya no. Mi thang nai sagna ba. O sar ko je je phan thana kha lama kaka su ang ko samai. Gene asbai jol jakta. No. Biyang thanai se sungle nono, biyang thanai sagra hotara. Lottery tani nyani. Lottery? Tuma lottery? Nung sai chimya kho. Samya khuble. Non wa social media mang sinu nung ke sai chimya kho ja. Samya kho, bhai lottery sai khnar gade. Tu no badi, to khwa ja. Aja gift card ri tongo. Bobo haya bo. 100 teka bai no. Gari rok manai, gari. 100 teka bai gari manai? Gari ni mong i20 tongo. Tata Tiago tongo. Scooty tongo, tom tom tongo, auto tongo, iPhone tongo. Tai kubuma 25ta gift tangnai tongo aro. Hai di ba. Hingke ang bo tanna dara, 100 taka bai se hingke ang bo tanai ni khe gari rok nangwi, nangna muchung ble. Are nok tongri. Na kang mang phuru nok no driver ro wala. Ah, he dara, nung simi gari malik na muchung, ang bo gari malik na muchung ble. Ni dara se kang mani chal pai nok tongri, ang hulo tanai. Oi, ah, he. Hulo tan di. Ni dara, anu logi tlang di. Abang yang nono sana musung ya. Hlo tan thara. Ai chara, anu logi tlang de. Lo kan anu logi tlang ta ma dai gi. Se ga go dan ble dara. E so sing gang tan nam ble. Ani he se dal ba ko hen nang gar driver nang nang thaka. Nor online tan musung khe screen o number phai tongna. Offline dai khe tanai, a screen o number bojak. Di nor offline tan musung khe, anyak tiko contact khai, nor offline te ticket nai mano. Ani bo screen o number phai jokhona. Ani yang tibo norok tan hoi mano. Tei tas tan ler sidi. Tas tan ler sidi. Tas tan hoi sidi. Tas tan sidi. So tabuk tangan tas tan sidi. Gari chalong musung ya nar, gari. Awan ta hin da. Ni. Halai ba sao. Happy Goria Ter. Joy Baba Goria. Joy Baba Goria. Hai Goria Ter ba 21st April singna basa. Au, Goria Ter to 21st April no no. O 21st April o Goria Ter no rogwi Tokthuk Bazar Committee twi phaika chwng jotoni bagwi. Gift card, norok 100 taka bai mani manai, i20 car, tai Tata Tiago car. Hai debo, bwtwi tamo tong sa gift. Brum brum, Pulsar 150. Tei Honda Activa scooty, iPhone 15 tei iPad, smart LED TV, washing machine tei fridge. Chini sikla sikli rok agini mano bagwi sep tongo. A sepo rwi tongo tom tom tei auto. Tongnai cooler, table fan tei ceiling fan. Gas stove, pressure cooker tei kwbangma gift. Hinkhe o gift card ticket ang boro pai mannai? Iko sala? Oh, iko screen number rijak naina. O number o call eba message thakha hinkhe no mani thani. Tei offline ni bagwi bo contact khlaina nangkhai khe norok o screen o number rijak bo contact khlai di tei chini description o bo contact number rijak tongo aro bo contact khlai mano. Hinkhe ang thanga, tabuk ticket painai rwna. Oi, dong re, ang thangna o. Chima, hai, hai, norok bo dadi baba khadi, naka borok nai painai chwng bo thanga. Tai ta nasing di.